Urhobo we rhi nobọ re ya na ruo na o. Mavọ, orua rẹ Guọnọ ọghanghanre mẹ, wa do! Inonẹ ẹdẹ ọfa re vwo yono ephẹrẹ avwanre. Nonẹ avwanre ke nughe rẹ irhi ri suẹn iriruẹ iruo vwẹ evun rẹ Urhobo. Vwẹ evun rẹ ephẹrẹ English, iruo na trade, ọroruẹ na ke rha vwẹ trader. R ọyen e vwo vwiba iruo na. Vwẹ evun rẹ Urhobo, avwanre ji ruẹ orọnvwọn rọ họherọ. Avwanre reyọ ọ yẹrẹ o vwọ ba ẹtuọphiyọ rẹ iruo na. Etiọyena, ubiota kerẹ chueki, irueru rẹ eki ẹchuọ. Ohwo rọ chuẹ eki, ọchueki kọyen e se. E gbe jẹ a davwẹ ọfa ni. Ni, o mudiaphiyọ ughe. Eki ọyen asan ra da shẹ erọnvwọn. Neki mudiaphiyọ obo ra vwọ kpeki ra dẹ emu. Ohwo rọ dẹ emu mie ohwo kẹ ọneki. Udje efa je herọ. Ọyinkọ, ohwo rọ yinkọ. Ọwiowian, ohwo ọ wian owian. Ọke evo, wọ cha mrẹ ibieta re nene urhi na-a, ẹkẹvuọvo ibieta buebun nene re. Etiọyena, wọ da nyo ubiota rẹ iruo rọ tuphiyọ vẹ ọ yẹrẹ o, wọ me riẹn tanẹ ọ cha dia ohwo ro ruẹ iruo. Orọnvwọn otete vwo, ọ dia etiọye-en? Wo se roro ubiota rẹ ọroruẹ vwẹ evun rẹ Urhobo? Sio phiyotọ kẹ avwanre.